D'un sirventes no·m cal far loignor ganda, tal talan ai que·l dig' e que l'espanda, car n'ai razon tant novel' e tant granda del joven rei qu'a fenit sa demanda son frair Richartz, pois sos paire·l comanda, tant es forsatz! Pois n'Aenrics terra non ten ni manda, sia reis dels malvatz! Que malvatz fai, car aissi viu a randa de liurazon a comt' e a garanda. Reis coronatz que d'autrui pren liuranda mal sembl' Arnaut, lo marques de Bellanda, ni·l pro Guilhem que conquis Tor Mirmanda, tant fon presatz! Pos en Peitau lor ment e lor truanda, no·i er mais tant amatz. Ja per dormir non er de Coberlanda reis dels Engles ni conquerra Irlanda, ni tenr' Angeus ni Monsaurel ni Canda, ni de Peiteus non aura la miranda, ni sera ducs de la terra normanda, ni coms palatz, ni de Bordels ni dels Gascons part Landa seigner, ni de Basatz. Conseill vuoill dar el son de n'Alamanda lai a·n Richart, si tot no lo·m demanda: ja per son frair mais sos omes non blanda. Nonca·is fai el, anz asetg' e·ls aranda, tol lor castels e derroc' e abranda devas totz latz. E·l reis tornei lai ab cels de Garlanda e l'autre, sos coignatz. Lo coms Jaufres, cui es Bersilianda, volgra fos primiers natz, car es cortes, e fos en sa comanda regesmes e·l